¿De acuerdo? Mateo 5:14, "Vosotros sois la luz del mundo". Mateo 5:14. Mateo 5:14. Hermano Mateo, ya viene. Sí, muy bien. Saludamos al invitado en este momento, niños. Saludamos, levanten la mano para saludar a nuestro invitado, al maestro Abraham Diegues, que viene desde lejos, que viene lejos, y en este momento con nosotros nuestro invitado. Gracias. Hermano Abraham Diegues. ¿Cómo está, mi hermano? ¿Cómo está? Gracias. Hermano Mateo, hermano, sí, hermano Mateo, yo traigo una predicación, pero es que yo estaba pensando, max hin na', tatol k'am chi je' yuj castilla, chi jal jab'oq yin ko ti'. Wal chi jala, wal chi jala. Ajá, chi je', chi jal k'apaxoq. Estaba pensando traer a mi abuelito. A su abuelito. Sí, yo tengo mi abuelito, se llama Abraham Diegues también, solo que es mi abuelito. Es su abuelito. Sí, y él, por el frío, se quedó allá escondido y ahorita lo voy a llamar. Ah, muy bien. Pero también traje otro, mi primo. Otro invitado. Sí, él, mi primo. Mi primo se llama Abraham Diegues también. Abraham Diegues también. Es que el abuelo le gusta. Ah, que sí. Mire, qué alegría. Solo mi papá se llama Chepe, solo. Después todos. Ajá, todos son Abraham. Así es. Ah, muy bien. Y también traje un mi hermano que también se llama Abraham. Se llama Abraham, otro invitado. Con esto van tres invitados. Sí, tres invitados. Ah, entonces no viene solo, mi hermano. No, no, voy a ir a traer a mi abuelito, si me das permiso. Sí, ¿qué dicen, niños? ¿Damos permiso a nuestro invitado para que traiga a su otro invitado? A ver, ¿quién? A su abuelito. ¿Qué dicen? ¿Damos permiso? Bueno, muy bien. Con permiso. Entonces, pues ya es el tiempo. Abuelito, abuelito. Todos, todos, atentos. Abuelito. Ya no oye. Ya no oye. Entonces, lo voy a jalar. Ah, va, muy bien. Por favor, hermanita. Muy bien. Entonces, pendiente, pendiente, niños, porque ya en este momento tendrá la oportunidad el abuelito de estar aquí con nosotros, el invitado de nuestro invitado. El invitado de nuestro invitado, ex unin, mayal jab'ej yin parte cham hermano maestro Abraham Diegues, man ch'ojliloq cham max tita, najat max tit cham. Entonces, man ch'ojliloq cham max tita, ay pax más invitado yuj cham, xan yuj tu' hoq jil tinani' tol a is abuelito cham max jay k'apax ok yetoq. ¿Tzet yok isb'i is abuelito cham, max heyab'ej, ex unin? Abraham Diegues. ¿Tzet yok sb'i is abuelito cham, ex unin? Abraham Diegues. Ti' hoq jil xin maktxel is abuelito Abraham Diegues, de repente kex chi, ti' wal hoq ajol yet jun xolan, ay pax tzet yetal hoq ul yal ayon. Atento hex, ex unin, yin tzet yetal hoq ul yal ayon, yujtol yet más adelante, a k'apax yaq'chaj premiar maktxel hoq kankan yin is nab'al tzet yetal hoq ul yal ayon is abuelito cham ko invitado Abraham Diegues. Ah, k'ojon k'ul yajoloq yujtol icham winaq xa. K'ojon k'ul yajoloq. Pero fuerte los aplausos, ex unin, para animar al abuelito, porque aquí ya viene el abuelito, hizo su esfuerzo para estar con nosotros. Niños, vamos, fuerte los aplausos. Buenos días. Buenos días, hermano Mateo. Buenos días. Buenos días. Hermano Abraham, Abraham yok hab'i, xhi wab'ej. Ja', axka tu'. Abraham. Ah, muy bien, jista hab'a jab'oq xa kayti'. Mateo, ta ach Mateo. Ja', Mateo, Mateo, Mateo yok inb'i. Mateo, Mateo. A xal wistil max yal xal ayin, hoq toj hel naq Mateo. Ja', xhin chi. Itoq kab'oq tzoyol naq, la kab' ha tzoyol xtita la. Yuj wal Dios, ay kab' hin tzoyol max jay ok yuj cham abuelito Abraham Diegues. Che, tok tzoyol naq Matin, xhi wutelayi, hoq tol Ay sik, kaw wal watx'. Yuj wal Dios, yuj b'ay xala esposa, yuj tzoyol max yaq' ayin. Ja', tol hoq toj el ha tx'an, xhi wutelayi. Ah, muy bien. Ma tol awal juntzan ti'? Hoq kan kayti', hoq kan kayti', kab' tzoyol ti'. Bueno, awal juntzan ti'. Awal juntzan ti'. Man awaloq, pero ak'un juntzan ti'. Ta k'amaq chin tzok'o', tol chi wochej chi el hin tx'an. Ah, k'amaq, juntzan ti' ak'un, palta tol a yet chi ch'ib' jun ti' hoq yaq'on pax sat. Aton jun ti' chi yiq papaya. Ah, papaya. Ah, bueno. Ah, muy bien. Mateo, max yal naq witx'ikin Abraham Diéguez ayin, hoq hach toj b'ay heb' unin, hoq ha kuyon heb' yib'an jun Sois la luz del mundo. Somos la luz. Ajá. Ah, saq q'inal on yul mundo ti', xhi yin ko q'anjob'al. Toq wal chi je' wuj jun castilla tu'. A b'ay ila jun hin q'ojoch ti' la, kaw chi xiw b'ay heb' unin la, chi lujloni la. Ay, xb'ili. Ha', to, may chi q'aji, chi lujlon yuj k'ixawil. Palta manaq chala. Manaq. Ay, max yal naq witx'ikin, hoq hach kuy yib'an jun vosotros sois la luz del mundo. Del mundo. Axka tu'. Entonces max b'et hin q'anlej b'ay junxa naq witx'ikin, max wal b'ay naq: cha papa, kuyin, Jesús la luz y vosotros sois la luz del mundo, vosotros, kin chi. Entonces hoq ha kuy jun ti', xhi ayin axka ti' la. Mayal. Ha', k'am jun, mayal, hin tx'anb'al b'ay tu'. Teqan yuj sik. Ha', bueno, tol chi el yal hin ti'. Bueno. Ah, mayal, mayal. Mayal. Ah, ya. Ha', entonces hoq ha kuy, ay juntzan unin ch'ek' xuyuyoq b'ay tu' la, hoq witoq heb' yuj el hin tx'an wetoq. Ti' xeb'ay heb' tu' la, xiwil heb'. Ay ta unin. Xiwil unin, ay, ch'ok ha sat, ch'apni ha sat yin heb'. Ha', asan jun icham b'ay ti' chi wila' la. Ay jun chotan ay kayti'. Ha'. Y ay junxa chotan ay, lekan okta b'ay tu' la. A jun icham tu' la. Ha', ay, hoq ha kuy jun ti', xhi wute', bueno, cha kuy paxoq, chi yiq fotosíntesis. Tzet xhi, hex unin? Hojtaq jun tu', Matin? Wojtaq, wojtaq. Ay b'ay chi wab'ej, pero man wal wojtaq tzet chi yal elapnoq. Hoq wal ayach, ay jun chi yiq, max yal naq witx'ikin ayin, hoq ha kuy jun chi yiq fotosíntesis, xhi. Tzet jun fotosíntesis, kin chi. Ha. Al to xin. Fotosíntesis. Fotosíntesis. Axka tu', watx' yun waloni. Fotosíntesis. Ma chi ek'xa al yuj. Ek'xa al yuj. Unin, alek wetoq. Fotosíntesis. Alek xin. Eso. Mayal kan yuj heb'. Cha icham, wal ya el jun chi yiq coronavirus tu'. Ha, fotosíntesis, a saqil k'u, saqil chi ayk'ay yib'an an masanil ak'un, masanil ak'un watx' yili yujtol ay yajan k'u yib'an. A jun la watx' xa yili, yax xa k'al yili jun ti' la. Ta k'am yajan k'u, ta k'am saq q'inal, saq q'inal yib'an, chi q'anwi eloq y chi kami. Ta k'am saq q'inal, chi kami. Yowalil ay saq q'inal. Ta k'am saq q'inal chi kami, a jun tu' chi yiq fotosíntesis. Fotosíntesis. Asan. A jun saq q'inal chi ayk'ay yib'an ak'un ti', ach aq'on sq'inal, aton jun chi yiq fotosíntesis. Fotosíntesis. Ta k'am saq q'inal chi kami. Chi kami. Asan. Mayal yab' hex unin. Ta k'am saq q'inal chi ayk'ay yib'an an ak'un, yib'an masanil ak'un, tzet chi ek'toq? Chi kami. Asan Matin. Asan jun tu'. Hoqin paxoq. Yel chala, yel chala, kawal tol lanan wab'en hin txul. Bueno, tzet kex chi hex unin, mayal jojtaqnej eloq tzet chi yiq fotosíntesis. Ajá, chi ayk'ay saq q'inal yib'an ak'un. Entonces, chal yuj Diosal b'ay cham abuelito Abraham Diegues. Fuerte los aplausos. Muy bien. K'ojonk'ulal. Ay junxa naq witxikin, toq hin chejtaq naq, ha, tol a naq chi k'ub'an ku kaxhlan, ku ak'al. K'ojonk'ulal, k'ojonk'ulal, k'ojonk'ulal. Hach witxikin, mata cha mitx' hin jun hin lolo' ti'. Hex unin, mayal jab'ej tzet yetal max yal cham icham winaq, cham abuelito Abraham Diegues k'apax yok sb'i, max on sul kuyu' yin jun q'anej fotosíntesis. Pero como ay junxa sinvitado cham, a jun yetoq, ay junxa tolab' tol sprimo cham, tzet yok sb'i k'apaxoq? Abraham Diegues. Ay k'apax sq'anej hoq ul yal kayti', xan yuj tu' ti' wal hoq kankan tiempo b'ay, asan xin hex unin, kanoqab' yin henab'al tzet yetal ch'ul pax yalkan ayon, yujtol yet hoq lajwoq ay q'anleb'al hoq aq'lay ayex, hex unin. Niños, ya tuvimos la participación del abuelito Abraham Diegues. Y nos vino a hablar acerca de la palabra fotosíntesis, que son los rayos del sol, la luz que alimenta las plantas, las plantas. Pero como tenemos otro invitado, así que en este momento, fuerte los aplausos al siguiente invitado. Aquí tenemos nuestro siguiente invitado. Buenos días. Buenos días, hermano Mateo. Buenos días, hermano. Ayin ti' wikan naq chi yiq Abraham Diegues tu'. Él es mi primo. Ah, muy bien. Lajan k'al yok heb'i yetoq naq, kay xyun yalon naq ayon. Ha' tol a cham ku mamin tu', xhi cham axka ti' la: Masanil witxikin, yowalil chi yiq Abraham Diegues. Chel k'al icham. Cha', mimajil jun kutz'in, cha' hin k'exel. Junoqxa, cha' hin k'exel. K'exel, xhi pax. Masanil k'exel. Masanil chi yochej k'exel. El abuelo quiere sus tocayos. Muy bien. Yo soy electricista. A yet max jay ok cham abuelito ayon, ay jun q'anej max on ul kuy cham. Axa tinani', tzet pax ib'il okoq tinani'? Ah, ha', ay a naq hin wikan Abraham Diegues tu', max yal ayin tol yowalil chin kuy yib'an jun chi yiq: Vosotros sois la luz del mundo. Axka tu', axka tu', kay max yun jalon b'ay naq. Eso. Entonces, teqan tol isaj k'al yaq'on mensaje, ayin xin cheqlayteq yuj. Ma tol txekel, palta como tol ilom luz hin xin, ilom luz, vosotros sois la luz. Sois la luz. Mateo capítulo 5, 5, versículo 14. 14. A ver, niños, b'aytal ay, Mateo 5, 14. Junelxa, junelxa, ta may kan yuj heb'. Mateo, Mateo 5, 5, 14. 14. Mayal, mayal, je' yuj heb'. Muy bien. Ahora, ayin ti' hoq hex hin kuy yib'an jun chi yiq luz. Tzet b'i jun ti'? Tzet b'i jun ti'? Luz. Foco xhi heb'. Ah, axka xhi yal. Pero luz. Bueno, a jun ti' luz. Hermano, por favor, ay cha' conectar. Ye. A jun b'ab'el q'anej max yal cham hin abuelito chi yiq fotosíntesis. A jun wet ti' chi yiq conexión. Conexión. A ver, a ver, a ver, vamos a conectar. Ya. Vamos a desconectar. Vamos a conectar. Vamos a A ver. ¿Saben por qué no da luz? Porque no está conectado. Ta k'am chi saq, k'am saqq'inal yujtol k'am jun chi yiq conexión. Ahora dale, hermano. Ahora ya está conectado. Conectado. Vosotros sois la luz. Si queremos dar luz, tenemos que estar conectado. Conectado. Ahora no da luz. ¿Por qué no da luz? Eso, porque no está conectado. Porque no está conectado. Solo. O sea que este, mi punto es, tiene que estar conectado. Conectado. Es conexión. Ah, perfecto. Muy bien. Muy bien. Muy bien. Esto es, otra vez, otra vez. ¿Da luz? ¿Está? No da. Uy. No da luz. ¿Por qué? Ahí está. Porque está desconectado. Porque está desconectado. Muy bien. Muy bien. Ahora voy a ir a llamar a mi otro primo. Bueno, ya escuchamos la participación del primo Abraham Diegues. Ya nos vino a explicar acerca de la conexión. ¿Qué nos habló el primo Abraham Diegues? De la conexión. Da luz cuando está conectado. Y cuando se desconecta, ¿qué pasa? Ya no alumbra, ya no da luz. Muy bien, pero como ay junxa invitado tol t'inan jayokoq, xan yuj tu' hoq jab' tinani' tzet yok sb'i junxa naq invitado y tzet pax ch'ul yun kayti'. Bueno, bueno. Hermano Mateo, max b'et wa' kan cham hin mamin tol max b'et kan cham, lanan txulen b'a cham. Axka tu' kay xyun yalon cham kayti'. Yuj sik. Max yala'. Ha', xyala'. Ay, yuj sik, sik xhon hi, sik xhon hi, k'amxa chi wi'ekoq yujtol aq'om q'ixwil, ay wal b'ay. Xhi chi tit wal eloq. Ah, pero bueno, pero kaw a watx' max yut yalon kanoq. Yuj wal, tzet yetal max yala'? Fotosíntesis. Eso, ha'. Ab' max jay naq hin primo. Lajwi tu' xjay pax naq ha primo, ay ab' jun ch'en yin jolom kayti'. A tol ilom luz jun isaj tu'. Ha', ilom luz. Ilom luz. Ay yuxan iqb'il jun luz yuj. Eso. Ay jun tzet yetal max ul yala'. Tzet xhi? Conexión. Eso, xhi axka ti'. A jun tu' max ul yala'. Xb'et kuyoj electricidad. Ahora, ay junxa naq wuxhtaq, palta maj jay naq. Ay sik, xhi naq. Ay juntzan tzoyol max ya'teq xal chikay, a chi lo' naq. Manoq hin toq, ay sik, xhi naq. Yuxan maj jayoq. Palta max ya'teq naq jun ti' ayin. Ayin ye. A la. Ha tx'ox jila' tzet yetal jun tu'. Tzetal jun ti'? Esa es la de linterna. Y chi ya' luz. A jun linterna ti', ay jun yopiso, es iluminación. Ay maktxel ay xol q'eqq'inal, y pam, xa ch'ok sat. Y pam, chi ma' ok b'a yin tzet yetal. Tzet yuj? Yuj q'eqq'inal. Eso. Entonces yowalil ay, yowalil ay luz. Ta k'am luz, entonces chi ma' ok b'a heb' yin yuj q'eqq'inal. Q'inal. A jun ti', a naq wuxhtaq max a'onteq, a jun tu', aton jun tzet yetal jun tu', iluminación. Iluminación. Muy bien. Ahora hoq waq' resumen ayex. Ex unin, ikis ex? ¿Están vivos, niños? Muy bien, vamos a repetir, vamos a repetir, vamos. El abuelito, ¿qué les vino a enseñar? Que la luz tiene una cosa que se llama fotosíntesis. Fotosíntesis, niños, niños, unin, fotosíntesis, tol yowalil ay saqq'inal yib'an juntzan ti'. Tzet yuj ay heb' unin elq'om? Tzet yuj ay heb' unin leq'ti'? Tzet yuj ay heb' unin tol k'am chi yaq' meltzoj vuelto yet chi b'et manjoj? Tzet yuj ay heb' unin chi maq' yanab', chi maq' snuej, ma tol chi maq' yuxhtaq? Tzet yuj ay heb' unin wal pitaliloq? Yujtol k'am chi apni saqq'inal yib'an. Entonces ayon ti' hoq kotx'ox b'ay heb' tzet jun chi yiq luz, a jun tu' chi yiq fotosíntesis. Vosotros sois la luz, chi yal elapnoq yowalil hoq ay jun chi yiq fotosíntesis jin. B'ab'el. Skab', skab' ay jun chi yiq conexión. Ab'eq ex unin. Ab'eq, ta ayon ti' leq'ti' on, ta ayon ti' chi jal yob'al q'anej, ta ayon ti' ak'al yin jab' celular t'unan on okoq, ta ayon ti' pit chi jut kob'a, yujtol k'am on ok yin Jesucristo. Estamos desconectados. Ahora, tatol conectado on xin, entonces watx' chi jut kob'a, ayon ti' k'am, man leq'ti'oq on, ayon ti' yiqem on b'ay kofamilia, ayon ti' chi jaq' meltzoj vuelto yet chon cheqlaytoq manjoj, ayon ti' k'am chi komaq' maktxel ay jetoq. Tzet yuj? Porque estamos conectados. Ahora, ay junxa chi yiq iluminación. Iluminación. Hermanos, teqan hoq waq', ay juntzan premio, palta mal waq' premio ayach, palta maj. Hermano, ja', lan ay jun eco, chi wab'ej, ay jun eco. Bueno, unin, oxeb' tzet yetal chi wochej tol che kuyu'. Oxeb', tres. Jun b'ab'el chi yiq fotosíntesis, jun skab' chi yiq conexión, y jun yox chi yiq iluminación. A ver, jalaq komasanil: b'ab'el chi yiq fotosíntesis, skab' chi yiq conexión, syox chi yiq iluminación. Yowalil ayon ti' luz on, hoq jaq' saqq'inal b'ay maktxel tol yob' chut sb'a, ayon hoq kokuy heb'. A jun tu' chi yiq iluminación. Ta ay maktxel lanan kamel xol leq'ti'al, xol yob'k'ulal, ayon hoq jaq' fotosíntesis b'ay. Y yowalil conectado on yin Jesucristo. Ex unin, ab'eq jun ti' la. Ay junel max yal cham alkal ayin: Abraham Diéguez, xhi ayin, chi mi ha cha' jun ix ti' hestiloq? xhi yute' ayin, max walon b'ay: Ja', kin chi. Entonces sataq ley estamos conectados. K'am ek' tinani', ayek' Quetzaltenango, palta junnej wayji yetoq, yujtol wetb'i xa. Sataq ley, junnej wayji yetoq, estamos conectados. ¿Por qué? Yujtol mayal hin cha', mayal wala' chin cha'. Max yal cham alkal ayin: Chi mi ha cha' ix Brenda ti' hestiloq? Max waloni: Ja', chin cha'. Entonces estamos conectados. A tinani' ayek' najat, palta b'aytal ayek' tu', nahan wuj, estamos conectados sataq ley. Palta ta ayon ti', unin, ta ay maktxel kuxol k'amto chi cha' Cristo yin spixan, no está conectado. Si alguien no ha aceptado a Jesucristo como su Salvador, no está conectado. Yowalil hoq kujunanej kob'a yetoq Jesucristo, vamos a estar conectado. Así que ay jun q'anleb'al hoq waq' ayex, unin, unin. Ta ay maktxel kuxol tinani' chi na': Ayin ti' manto wal, k'am jun chi yiq conexión. Yo todavía no estoy conectado con Jesucristo. Yo no he aceptado a Jesús como mi Salvador. Ta kachi, ta ay junoq maktxel chi yochej tol yet jun q'inib'alil ti' chi junanej sb'a yetoq Jesucristo, chi cha' Cristo yin spixan, chi cha' jun q'inalej tol ayk'al yin tojb'al q'inal, chi cha' jun derecho chi yaq' komam Dios b'ay tol sk'ajol ma skutz'in. Ta ay junoq maktxel kuxol tinani', chi wochej tol chi ek'teq. A ver, a ver, ta ay junoq maktxel yet jun q'inib'alil ti' chi yochej tol chi cha' Cristo yin spixan. Vosotros sois la luz del mundo, xhi. Palta ta man conectadooq hach, k'am chi je' tol hoq hach ok yin luzal. Yowalil conectado. Ta ay maktxel yet jun q'inib'alil ti' chi yochej chi cha' Cristo yin spixan, ek'ojab'teq. Vamos a ver, hermano, ay jun lan jay b'ay ti', ay jun lan jayi. Ay junoqxa maktxel chi yochej chi cha' Cristo yin spixan? Ay junoqxa maktxel chi yochej, chi yochej chi yal b'ay komam Dios: Mamin, mamin, chi wochej tol luz wayji b'ay heb' wet uninal. Mamin, chi wochej tol conectado waq'on hetoq, mamin. Chi wochej chin cha' jun q'inalej tu', chi wochej chin cha' Cristo yin hin pixan. A ver, seb'acheq ta ay maktxel b'ay tu'. A ver, vamos, seb'ach, seb'ach, papa. Joel. Joel, a Joel chi yochej chi cha' Cristo yin spixan. Teqan tol, a saber, ta ay junoqxa maktxel, chi wila' tol chi ek' heb', man wojtaqoq tol chi jay heb', ma tol chi toj heb' xin. Joel chi yochej chi cha' Cristo yin spixan. Mayal hin q'anlej b'ay Joel, Joel. Bueno, Joel. Oh, ay junxa, ay junxa, ay junxa. Ja', i'intoq xin, i'intoq xin, xhi b'ay yanab'. Tol chin k'ixwi wek'toq hin tx'oqlil. Seb'ach, papa, seb'ach b'ay ti'. Juan, Juan Ezequías. Juan Ezequías. Ay junxa naq? Amaq, tx'oq b'ay chi toj naq tu'. Castilla, ¿hablas castilla? Ah, bueno. Muy bien. No hay más. No hay más. Muy bien. Voy a hacer otro llamado. Si alguien, algún niño quiere aceptar a Jesucristo como su Salvador, si quiere tener esa vida eterna, si quiere aceptar esa conexión que Dios le ofrece para ser luz. Hay otra niña, ay jun unin. K'am junoq ek'taq wintaq ti'. Ah, bueno. Bueno, hermano Mateo. Seb'ach chik. Ewul, Ewul, k'exal hin txutx. Bueno, Ewul. Ab'eq junoq wal ayex ti' la. Ab'eq junoq wal ayex ti', Ewul, Juan, Joel. Ayon ti' yet chon alji, ib'ilxa ok jun yob'taqil tu' juj. Ib'ilxa ok jun yob'taqil tu' juj, xan tol ay b'ay chon taq'toni, ay b'ay chi kok'ojay kob'a, ay b'ay chi kochip heb'. Ay junxa. Bueno, tzet hab'i? Sulmi. Jun b'ay tu', ay junxa b'ay tu'. Maktxel, ayach ma ayach? Seb'ach chik. Tol hoq hin q'anjab' heyetoq. Tzet hab'i? Dayli, Dayli. Ay junxa b'ay ti'. Tzet hab'i? ¿Ah? Linsay. O, kaw watx' hale b'i ayex ti'. Tzet hab'i, mamita? Liliana. A ver, seb'ach b'ay ti', hoq hin q'anjab' heyetoq. Ex unin, man wojtaqoq ta ay junoqxa maktxel, palta chi wochej che yab' jun ti'. Ex unin, ab'eq, tix hin tila. A yet chon alji ayon ti', ib'ilxa ok jun yob'taqil tu' juj. Xan tol a b'ay yob'taqil chon b'eytoq komasanil. Ixa chik, ixa. Iteq ix b'ay ti', manchaq hex q'anjab' ok yin ix, ayin chin q'anjab' yetoq ix, ¿nie? Bueno. Komasanil, komasanil, mamita, komasanil yob'taqwom on. Komasanil smoj chon toj xol ya'ilal, smoj chon toj infierno, komasanil. Smoj chon q'oqlaytoq xol q'aq'. Ay junxa b'ay ti', seb'ach, maktxel chik? Ab' jun chi wal ti', smoj chon q'oqlaytoq xol infierno komasanil. Smoj tol chon chiklaytoq xol q'aq' komasanil. Palta a Jesucristo xhi axka ti' la: K'am chi woche, k'am chi woche tol a juntzan unin tu' chi toj heb' xol ya'ilal. K'am chi woche tol a juntzan unin tu' chi toj heb' infierno. Chi woche chi waq' q'inal heb'. Chi woche tol chi waq' jun q'inalej tol ayk'al yin tojb'al q'inal b'ay heb'. Xan tol chi yal Jesucristo ayex: Chi woche chin ok hekolomaloq. Chi woche chex hin kol el xol jun ya'ilal tu'. Chi woche tol chin hecha' yin hepixan, xhi Jesucristo ayex. Chi q'anlej Jesucristo ayex: Che yoche chin hecha' yin hepixan? xhi Jesucristo. Tzet kex chi? Tzet kach chi? Entonces chin q'anlej ayex como pastor: Che yoche che cha' Cristo yin hepixan? Che yoche? Aleq xin: Chin cha' Cristo yin hin pixan. Chon txajli, chon txajli, mutz'eq hesat, che yalon b'ay komam Dios. Aleq, aleq, mamita, che yal b'ay komam: Cha mamin, ala', ala' mamin. Aleq xin: Mamin. A yet jun q'inib'alil ti', aleq heyip, a yet jun q'inib'alil ti' chi nachaj wuj tol yob'taqwom hin. Chi nachaj wuj tol smoj chin toj xol ya'ilal. Chi nachaj wuj, mamin, tol chaltej jun q'inalej tol ayk'al yin tojb'al q'inal ayin, tatol chin cha' Cristo yin hin pixan. Yuj tu' xin chi wal ayach, chin cha' Cristo yin hin pixan yetoq masanil hin k'ul. Tz'ib'ej ok hin b'i b'ay jun libroal q'inalej. Chin q'an ayach, mamin, yin sb'i hin kolomal Jesucristo. Amén. Amén. Max heyala'? Amén. Xhi q'anej komam Dios tol ayxa heq'inal tol ayk'al yin tojb'al q'inal. Yuj wal Dios. Hermano, yuj wal Dios. Yuj wal Dios. Bueno. Chi kotzaq' koq'ab' yuj heb' unin max cha' Cristo yin pixan. Amén. Un aplauso para los niños y van a apuntar sus nombres, creo yo. Y yuj wal Dios, yuj wal Dios. Y hoq hecha' jun heBiblia che k'ub'aj, hoq heyila', ta k'amto chi je' yuj un, hoq hekuy heyilon un, lajwi tu' hoq heyila'. Hoq hejolomnen versículo, hoq heyaq'on kan an concurso. Yuj wal Dios, hermanos. Yuj wal Dios, wanab'. Maktel in il komicrófono. Yuj wal Dios. Fuerte los aplausos, hex unin, b'ay maestro, schejb'ej komam Dios, Abraham Diegues, yujtol max yaq' compartir jetoq sq'anej komam Dios. Gracias, hermano. Y max heyila', man tx'oqliloq max jay okoq, max jay ok sabuelito Abraham Diegues. ¿Mak junxa max jayi? Sprimo Abraham Diegues k'apaxoq, electricista cham tu'. Y yuj wal Dios, y ay koreflexión mayal jab'ej, y yuj wal Dios k'apaxoq b'ay jun ta ay jun Biblia chi aq'lay kan b'ay heb' unin tol max scha' Cristo yin spixan skolomaloq, yet watx' chi je' k'apaxoq kuyon heb' tx'an Biblia, sq'anej komam Dios. Hermano presidente, yuj wal Dios, hermano, chon tzaloji yuj k'apax un momento de bendición chi jila', yuj wal Dios yuj sq'anej komam Dios. Yuj wal Dios, kon chi, hex unin, b'ay kohermano mexhtol Abraham Diegues yet jun txolan ti' max ayji ek' jetoq. Hermano Mateo, kawal chon tzaloji, hasta heb' ab'xalwom mayal yal heb', mayal yil k'apax heb' tol kawal watx' chi yun yallay q'anej komam Dios. Haton axka ti' chi yun yilaytoq q'anej Dios b'ay heb' unin yin jun manerail ti', aunque b'ay heb' icham anima ay heb' tzet wal yaji junjun tx'oxlay elteq b'ay tu' xhi, ay heb' k'am chi nachaj el yuj, hermano, pero como tol xiwil manera, haton jun tu' chi iqon metodología yet chi allay b'ay heb' unin sq'anej komam Dios. Yuj wal Dios, hex unin, tinani' ja' seguir yetoq koprograma, hermano presidente, ja' seguir yetoq koprograma. Ich wochej participación oxwan heb' unin. Oxwan unin, heb' mayal cha' Cristo, che meltzoji, hex yalix. Aq' hekuy heBiblia tol ch'a'layi. Axka tu', axka tu'. Bueno, chi wochej participación oxwan unin. Oxwan unin, b'aytal ay ti', oxwanej, oxwanej. Jun, jun, kab', oxwan, mayal, mayal, mayal. Oxwan, ek'anteq unin. Mayal, oxwan. Tzet hoq junej, seño Ani, tzet hoq junej yet jun b'eq' ti'. Okan ek' lekan kala yet watx' chi je' k'apaxoq heyilon, heyillay b'ay tu'. Bueno, ¿cuál es su nombre? Gary. Gary, el famoso Gary. Mucho gusto. ¿Su nombre? Nelson. ¿Ah? Nelson. Nelson. Bienvenido, Nelson. Kevin. Kevin. Gary, Nelson y Kevin van a participar en este momento. Ahí está. Los puntos de que habló el hermano pastor. Muy bien. En este momento vamos a hacer una evaluación, un examen. Tinani', hex unin, hoq jaq' koq'anleb'al b'ay oxwan heb' naq ayek' kayti'. Jayeb' juntzan puntos max q'anjab' hermano pastor b'ay yin kolección bíblica ma yin koestudio bíblico. A heb' unin ti' hoq taq'wej heb' jayeb' juntzan puntos tu', y pues che yaloni b'aytal ay juntzan puntos tu'. El pastor habló acerca de algunos puntos. Entonces, en este momento vamos a dejar el tiempo a Gary. ¿Cuántos puntos habló el pastor? Cuatro. Cuatro. Volumen micrófono, por favor. Entonces vamos a... ¿De cuántos puntos habló el pastor? Cuatro. Cuatro. Bueno, mencione los cuatro. Nada más me sé dos. Bueno, mencione los que tenga en su conocimiento. De la luz, si no está conectado, no hay luz. Así es nuestra vida. Bueno, fuerte los aplausos a Gary por su participación. Continuamos. Nelson, ¿de cuántos puntos habló el pastor? Cuatro. Cuatro, mencione. La luz no está encendida. Bueno, ¿y el siguiente? No sé. Bueno, fuerte los aplausos también al pequeño. El siguiente, ¿de cuántos puntos habló el pastor? Cuatro. Cuatro, menciónelas. De la luz. ¿El siguiente? Están repitiendo lo que dijo el primero. Donde habló cuando te dio tu whisky. Bueno, fuerte los aplausos. Chi je' meltzojayoq. Pueden regresar. Necesitamos a tres más. Tres más. Ya tiene más o menos el chivo, pero casi nadie pudo dar la respuesta correcta. Oxwanej, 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 oxwanej. Solo tres, solo tres. Tres, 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 tres. Ahí estamos. Tres, solamente tres. Sí. Está bien que pase, vamos a dar la oportunidad. Bueno, okan ek' kala fila, kala. Fila, fila. T'ukan ek'toq b'ay tu' la, yet watx' hoq je' yilon heb' hermanos, hoq yilon heb' unin heparticipación. ¿Tzet yok hab'i? Magdalena. Magdalena, ¿ayach? Zulmi. Zulmi. Ramón. Ramoncito. Robin. Robin. Muy bien. Tinani' hoq heyal ayon jayeb' juntzan puntos b'aytal max yaq' explicar hermano pastor ayon. ¿Jayeb'? Cuatro. Bueno, al ayon tinani' juntzan cuatro tu'. De la luz, este, la luz encendida es encendida, apagada. Y así es nuestra vida. Bueno, yuj wal Dios, yuj wal Dios. Bueno, ¿jayeb' juntzan puntos max yal cham pastor? Cuatro. Bueno, ¿b'aytal ay heb'? Una colocación de la luz. ¿B'aytal ay jun b'ab'el, jun b'ab'el? Bueno, jaq'kan tiempo b'ay naq junxa naq participantes. ¿Jayeb' juntzan puntos tol max yal cham hermano, tol max yal explicar ayon? Cuatro. Cuatro, ¿b'aytal ay? Un estar conectado. Ah, jun tu' yin kab', pero ay jun b'ab'el. Y jun de la luz. Bueno, yuj wal Dios yuj ha participación. Ayach, ¿jayeb' max yal cham pastor? Cuatro. Bueno, ¿b'aytal ay jun b'ab'el? Fototesis. ¡Eso! ¡Fuerte los aplausos! ¿B'aytal ay, tzet yuj? Ala', ala', axka xol talon may. ¿Foto? Tesis. Fotosíntesis. Ah, muy bien, aton jun tu' b'ab'el. ¿Ax jun kab'? La luz. ¿Junxa? Iluminación. Iluminación. Bueno, kanan hach tinani'. Fuerte los aplausos, chi je' meltzoj naq ti', chi kan naq yalixh ti'. Bueno, chi jochej kawanoqxa, kawan tinani'. Kawan, ¿b'aytal ay? Kawan, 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 dos, dos. Ya está, ya está, ya está, ya está. Bueno, kawan, los dos que pasen, los dos. Ta ch'ek'teq oxwan, está bien. Ti' wal max elek'teq. Bueno. Jitz ek'teq heb'a kayla. Jitz. ¿Tzet yok ha b'i? Rocío Michel. Rocío Michel. Muy bien. ¿Tzet yok ha b'i? José Manuel. José Manuel. ¿Tzet yok ha b'i? Heisler. Muy bien. Tinani' hoq heyala' jayeb' juntzan puntos ma juntzan explicación max yal cham hermano pastor yet may. Tres. Bueno, aq' mencionar juntzan oxeb' tu'. O tres. Fotosíntesis, conexión y luz. Y luz, bueno, que sería iluminación. Muy bien, fuerte los aplausos. Aplausos. Ti tol ay kaxeb' xkan yuj. ¿Tzet yok ha b'i? José Manuel. Bueno, ¿jayeb' juntzan explicación max yal cham hermano pastor yet may? Oxeb'. Oxeb'. Al ayin tinani', ¿b'aytal ay oxeb' tu'? Fotosíntesis, la conexión de la luz, iluminación. Iluminación. Fuerte los aplausos. Muy bien. Ya pasaste la prueba. Muy bien. ¿Su nombre? Heisler. Heisler, ¿cuántos puntos explicó el pastor? Tres. Mencione los tres. El primero. Fotosíntesis. Fotosíntesis, ajá. El siguiente, número dos. Iluminación y conexión. Conexión. Muy bien. Lo dijo de otra forma, pero sí, ahí están los tres puntos. Fuerte los aplausos. Muy bien. Anote su nombre. A ver. Pasen acá, van a dar su nombre con seño Angie, para así luego serán premiados. Bueno, ex unin, a heb' tol max yala', a heb' tol max jaq' premiar, heb' tol max kan yin is nab'al juntzan lecciones ma juntzan puntos yaq' explicar hermano pastor Abraham Diéguez.